Дуьнйелхъа инсан арай метлеб вобна, хъооб куба уьмур вуккий ва джуле хъийгъа насыл гьуваджий. Лазымни вахтал Аллагьее инсан къехеле миллетин тараф аккъас ва манбишин дин, язы, тарих гьиваджес. Агар шахъаб мягьбын Аллагьее гьивойн акӀел кван, ацӀаалинан ва миллетис джан гьелен инсанар девхайнбахьи, къийна мумкум вобний миллет хьинне цӀехба девхьес. Мягьбын инсанар воб летти миллетее дуьнйени акъвале гьаас деш. Аллагьыс шукур, мягьбын инсанар йишди миллетхъаб кӀылба деш вобум. Джебреилни дихорна, баба изындо. Ишде единдо Гьуьрийига, Гьуьрий Джебреил. Изда дякь ишлемишига яхь башил, яхь баа. Едир устадига, карбы къаатан. Даватбынче, манигани огилни вахтал даватбиши парчи къаатан йыгъыха. Ман парчи къаата гьамиша ед иште къетӀалига издагъыс куртни ман ийихьас ман санаатыха. Иште хизани орни хойре чоч, къойреб ичибу. Чочара гьашти авхиму, са чума чочорна директор предприятия, дешифровщик. Айни земельный вопрос пишка заниматься ихе. Сайыр ичи ворна, хиве ар ихе. Чокъа ушагъара вубуму, чочашин, ичибишин ушагъара вубуму, гьарун ве джона, джокъа уже джон хизан модуму, джокъа санаат водуму, хайбала у, кел халес ман изин чочара, из дякь. Ман яхь башил ишлемишига, ман огил колхозна председатель хьана. Дагъамни вахт башил ман ши гафа айкивна, дагъамни вала хеппа къабудам деванани вахтал. Чилихъира ман йигъара яхь къвале ала ангарма хер ишлемишка. Къе пенсиякъа къичӀинга яхь вуджа гьа илихъира, ман ишин хайбала авудуму, вудже захмата у, гьарун ус хайбала иму. Йиджид хайбала иму, Муслагъа гьакки Дагъайин сувалин хайбудуму, сувани вумна ман ве мана къадакъав уна. Ма ала у именно мани лом, кулунг рагьматана джулкъа кечмиш кесми ман хилинче къагьудиш. Няйид эгмиш канджига, исан и каран, балкан и каранджига яхь вупки тропинка гьаркун манджига къагьа. Де, мана ахтана ман сува кӀода вудже, ши къабинат ийини кайдак къасрун къаличе ман кулунг, лом. Деш, ман джон образ жизни юн. Шли къия джон ес, вас сагъол, лап югна ишо па, ман йишин халкъ сикъилда къалгъымша аз илакъинга шака сана, белки, вейхе, гьаманиган стимул, мотивация йишди джегьилешис. Шакъаб хеппа джегьилер вобума, и къасамаб акӀилкан, вахан, баджарагъкаму. Амма му нехер ма колге вобма аха. Ол эвелесин шу гьайнакъа азаскъа аби, исим мигьманар, чох сагъол, чох вар ол. Ну, изда хизан, сери сайна, изда езне ворна Рамазан, Ростов ехе. Нар джона ёлдаш, изда йиш ворна Луиза, Ростов ехе. Нар изда херна йиш ворна Альвина, Самарин ехе, гьашти Кизляром ехе. Херна дих ворна, дих Ростов ворна, къина ина дешта са дих, къойре йиш буза къавуму. Айму бизин хыдылар вобму, внуки. Ибрагьим, Исмаил, Саида, Аслан, Ислам. Айнар изда ёлдаш ворна, Гафизат. Азри йицӀуд вяще мулцӀали хьултӀести сен давап багьав. Ёлдаше Дагъыстанын педагогин институт тамамайна. Манчилихъийгъа баба маълим ёлдашыква абкунимум Мурманск вилаятехъа, Полярные Зори шагьарехъа. Манбише маад гьаи ицӀукьат сен. Баба маълимни увибышка, манбу води югун, уфтанын джигабы. Гьич нимега уфтанда, югда ман джигабы ихейд, джос хаахъа Дагъыстанехъа цӀацӀа авухави эйин. Мана вахт бу крав у, манбу санаб хизанука къабим Дагъыстанехъа. Захъа хеббири ушагъ орна, херна гаде орна. Гадеет къаттиткъинин университет, Дагестанский госуниверситет, гьаште Ростов орна, ишлемишехе. Джон санаат ман кондиционербу установить ай, разные вот ишба. Къойдеста йиш орна Альвина, мангъуй къаттиткъинин Дагестанский госуниверситет, химический факультет. Адамис хъийичӀо, къоллесенна, хьоллесенна ишлемишихана Самаре, гьаште къабу Кизляр вейхе. Адами аварец орна, Кизляр вейхе гьаште. И хебдестар гьакӀна ичи, Луиза ворна йиш, мана ехена Ростов, къаткъу къаттиткъинин Дагестанский госуниверситет, математический факультет. Гьаште ма Ростов жокъа жон предприятие вудун, как индивидуальный предприниматель ишлемишехье. Онжаста Луиза къаттитхинин математический факультет Дагестанский госуниверситете. Даже последний курс ина адамис хъийичӏуна, перевод аин Ростовска. Ростовский университет закончила. Гьаште ишлемишехье ворна Ростов. Ниме уви, ши са жигее ешемиши вухьайма, гыргыда хизани, дагъамна вахт вухьана, дагъами валлагь хеппа къабу акьана вейхьенга, ушагъар йизин кьойри ша вухьа, северель отдельный бананга. Конечно, ушагъар чӏакӏы хъаас нанга, ини хьунашел къаб дуч къабуна, ниме уви, бабушка, дедушка яра къырагъыл вухьа деш. Вот, ненижар ишиле адами акьана хъесиккан деш, шени вахталь, допустим, эхьим проблемабы адамина, хьунашени аре, эгер ешемишехье ке, ишлемишехье ке, гыргыда гьемиша гладкыда эхьин дешке. Ман жон основной жон экен, сана сангъус уступать аас ыккан, лап ошибка вуд ке, йес багъышеэ ва эгьес ыккан, йес багъышеэ ва. Ну, нинки жад, мане, Саид, йес огилни вахталь айныган связь вухьа деш, муни закӏле ацӏан гьаштин, вот проблема не гьамна, допустим, са хизани жегьилеште эхьин ки спорбыд эхьим, разный жувабы, мнениебыд эхьим. Вот аман жони арайль аху жуваб маслягьатылхъа хъавалес ыккан. Эгер гъу гьамана кӏылна вопрос, кӏылна проблема, гъу увуе, телефон машти хеттуд связь къотӏеса мумкин, хеб тӏеста подключить авуе, мана уже проблема, кӏылни проблемайке вейхьена хемна проблема. Мне кажется, ешемиши вахьенга, вот, ниме адамине хьунашени арайль ихьае эгер разногласиебы, жони арайль ахаас ыккан, мебин инсанара вмешиваться гьидяв у, кумагас мебин хъидёбтӏул ыккан, вот таман, ахаки, эйки аман совет. Баба муаллим, Саид суал эгьес йишди ватанни, миллетни, мизени, адабиятни гьакӏее. Шакӏле ацӏан, ши гьиважесин кар вудун, йишин дин, адабият, йишда миз. Ватан вас гьижоо карне, миз, адабият? Манчини гьакӏее гъу гьижон эгьес, са кьоле калима манчини гьакӏее ша? Хемна проблему. Ши гьаракат аан, значит, касана гыргын ши гьаракат аан, йишда миз, йишин халкь са жигее саду гьуважес, йишда история хас. Ну мана дагъамна иш воб, нясуви цӏеттисин са жигее компактноба ешемишвохье гыргыба йишин инсанара вухьайми ки, меб шассе рагьатбани вухьес мана йишда миз, гыргыда традициябы гьуважес. Ну, йишин халкь дагъылмишкан яманда. Волгоград, Ростов, Ставрополь, гыргыни Россияни точкабише гыргыб апкӏын дагъылмиши вухьайми. И махаб апкӏынинга миз гьуважес дагъамбу. Шас цӏеттисин закӏле ацӏан, йишда миз ши гьуважес вуккан ке, йишин традиция, культура шас ыкканан, компактный гыргыба са жигее ешемишвухьес вуккан, ишбыд ыккан хамаад. Гьаште ши эйен, вот хивар одмуса апор авхума, хива ши гьуважес миз, культура да. Хиварад гьаште кӏыл хъехье ешемишвохьен инсанара, нясуви шемуб камышвохьен. Аля суккан, нясуви санаатбы дешиму, ишбы дешиму, джа гьаан. Закӏле ацӏан, ма вуккана хемна гьукуматна проблема. Гьукумат гьаас ыккан маниган условия создавать, ман йишин халкь гьуважес ка. Зы, к сожалению, скажу, даже гьайванара исчезаться вейхьенга маму заносить аму чӏарани китабеехъа, йен маму гьуважес ыккан хорамиша аму. Но инсан включить а дешор, инсанын эйхьен джига, территория гьуважес гьадешт. Нясуви йишин ши коренной ишлемишвохьен джигабыд огилни вахталин хин аху деш. Ши гьама дагъылмиши вухьа, гьаште гелесмиш эйен, вот йишда миз гьуважес вуккан. Мани Мурманской области эйхьенга ма вуди самый эйен халкь, лопари, саамы. Шемишкъаб аман йишда хинна проблема йомна. Манки джани газетбише Ловозерском районе мама вейхье. 4000 инсан и ахорн. Мамишкъаб аман проблемабы, мамиш обсуждать айы, мультестесен, манган проблема закӏле къаджима местный газетбише окӏан. Ну, ахадеши, шемиссед ахадеш маму сохранить аас. Нясуви хамахад дагъылмиш вухьа ишбу, жаад района эдеш, мени джигабише апкӏын, ши хамахад апкӏын мени джигабише, разный джигабише вейхьенга, шас дагъам вумна мизиб гьуважес. Йишди мизел йизин ушагъара лап, допустим, магьаллеехъа хъыйып чыйынга йишда миз дешда. Мактабе йишда миз дешда. Телевидение, вас чох сагъол, арабирда эйхьен, ну, ур джуме са яхъ кӏылна передача, мана кӏыл вомна. Зас ыкканий аманган йыгъын передачабы частода ихьес. Телевидение къаджес халкь. Лап гьар йыгъыс ихьанки писда ихьес дешди мана передача. Манке меб эйхьес клинчат мотивация и йишда миз гьуважес. Гъубалши ман мени лезги передача, авар передача ирзе иляккана. Мамшир ханят интервью къелинга, ара бирда русни мизен джувабы эхьи вод. Ман геед уфтанда дешуд, харбехьи дешуд. Зынар гьашта ма вака юшнихен ара бирда всё равно русни мизел джуваб къон. Ман иес обвинять или не ол какие тахсир гихьес, ня канан хеден государственная политика, джувабы хетта реальный иш бу дешим. ГьакӀеда эйгье Баба муаллимее, шинад эгьес, хизан девхьее, мизыб дешда, нясва увгьее, едина миз хизанее алябатӀан кар водун. Миз гьиваджини меега хизан гьиваджес вуккан. Гойниснед йишди вахтал хетта медын гьар джурба-джур карбы водонмы миз гьиваджес дагъамийвалла гьолен. Сайид эгьес, шаал ацӀан де, йишди миллет къад адат водун утӀумун. Гугьарийвалла, къонахийвалла, мигьманийвалла, сана-санъус кумаг гьаий, ман йишди миллетее водун кар водун. Йишин хивар, ши кӀылба вухьее, миллет кӀылда ыхьее, сана-санъуни янал йишин мишохе кӀанебын хивар. Са хивее эгьес са дагъамийвалла хьее, кумаг лазимба хьее, ман са хивын джамаат ады кумаг гьеле. Шени хивна дагъамийвалла вухьене йишди хивна. Мани са хивна, манчини сураке гьиджон эгьес, къийна ман карбы шакъад ахуе йишди миллетее, адатее, ман адат гьиваджи йишди къийни мишка шакъад воде, йыгъни калмабишка гьиджон манчини акӀе эгьес. Ман суалли-алла огил заз кӀелудун, ши хуруба нанга сана-санъус хивее, джамаатее сана-санъус кумаг хетта я. Хав аляангъа умаджи ба гыргыба абайлейке. Студентар абынва къийшалас гыргыба джегьилер абайлейке. Сана-санъус кумаг гьаас, кумагба гьамамы вудий. Вейин дуьз водун, хиварыб сана-санъус кумаг гьаас дагъамни вахтал аблес вуккан. Къийна ахуе, идахуе ва, вот закӀле ацӀахьесын гьаманчил-алла. ЗакӀле ацӀа деш, ман къийна водунме дешим. Ну, къийна илякканга дешуд, манмы аху дешуд, закӀле къийхен, къийна, например, сана-санъус кумаг гьаанга гыргыда пулул къасакъалау. Агер ошин огилин аху ке, гьаман ваджибур, зарашта ман йыгъни суалыл къакъалес, ман йишди хивекъ алкъана яхъумна дагъамна яхъ. Зы эйгьен ки, мана са муслахбишда дешумна яхъ. Мана яхъумна гыргыни йишди миллетна, цӀахур миллетна. Нясва увгьее, югни-писди йыгъыл Муслахъа арайлина, мишлешелир, гумлицелир, джинагъалир. Яхъ дагъамба, гьашде гыргыб абайлема машинмышка, техникайка. Опасность хеб вобна. Зы эйгьенга, мана тезе проект гьаас, тезе яхъ гьаас вейенга, мана йишда депутат Шафик Кафланович эйгьен. Гьашин чешин Мишлешни сурале гьавъуе, и чуть поворотыд ихьес деш, югна акъна яхъ вихьес. Зы ман йишди хивед эйгьенга, Мишлешед эйгьенга, закӀле къийхен, что ман Мишлешыб рази вихьес деш. Агер шун огил эйгьен хивашди арее сана-санъус кумаг гьаий, сана-санъус гьурмат гьавий гьаманчик асылда ихьес. ЗакӀле ацӀан, гьамани Мишлешбыб разееб хьес вуккан. Гьаманче яхъ гьавий. Нясва увгьее, йишди муслахбише эйгьен. Амма агер зиян эйхьен джига вутке, хараб эйхьен торпагъ вутке, чи савкӀуна къолина не Муслахни сурале. Манмы зы глава администрации эйена разиб вобна. Вот гьаман агел разийвалла къувие, шен огелин аху водун. Значит, сана-санъус кумаг гьаий, сана-санъус, мана закӀле ацӀан, лап йишди хивее вобум къасым, Мишлешее вобум къасым, къамушохин инсанар, акӀелкан инсанар. Зее са пятницайл йишин къасым абу майзыкака Мишлеше, джамаат садинга, джамаатыс ийес. Мана яхъ общий вобумна. Дехьин къийкъа, са дехьесын кар ихьае, тахсиркараршы пуна вухьес. Сер карар кесын гьаман разийвалла къидеви. ЗакӀле ацӀан, Мишлешеб, Муслахаб акӀелнан инсанар хеппа вобум. ЗакӀле ацӀан, гьамана разийвалла къавалесим. Акир мана яхъ гьаанга ман ве мавани инки мана хебна сувабымна ва. Ман да хараб кан джига къаас, ман хебна сувабым. Мыслагъни хивее йишди миллет къаб дойукан, билигукан адамер хеппа вухьа, мееб вобумбы, чӀекӀын хизанбы гудмишаъин, тербейукан ушагъар миллетеекъа къавшин. Манбишди арее сайир рагьматлыгъ Динмугьаммад баба. Йишда къийгъийна гаф хизанни, ушагъаршини мизени ва тербейни гьакӀее вухьана манкъуни йишыква, Гьафизат муаллимука, Баба муаллимни хьунашшейква, хатта сенна мана садикее ишлемишехьени воспитательна. Зы ворна рагьматлыгъ Динмугьаммад дайийна, рагьматлыгъ Пери баджийна йиш. Зы ворна йиш, агьали къадачам эйгьен кишакле. Йишда хизанее ворни вобумбы, шукур Аллагьа, сагъ вобумбы, джо са маши йигун здоровый ихьен. Хьойре йичи, ёкъуйре чоч. Дякке, еде джос вахьахьып, гьар ушагъас санаат таин, гьар ушагъад ишиккен гьар гьавуна, хав-уджагъ водун, джо нявом джигее джос югун яшайиш ихьен, ушагъара вобумбы, эвлемишиба вобумбы, гьидаин вобумбы. Йизда дек ворний шофёр. Колхозее ар ишлемиш хьана, хыйгъил каме Ишлешер хьана, ЦӀахер хьана, ин йишди хивер хьана. Амма не гъук кусана гьалон не декке. Гьамани шени дагъамни вахтал, шени вахтбиши яхъбы ыхьа деш, йикъал кар къекка ыхьа. Гьамани хьени хизанкад, дагъамийвалика, шенке шокӀле ацӀамы, хьян йикъал акъа ыхьа, ос йикъал акъа ыхьа, окӀ йикъал акъа вака, хуруна хизан вухьа, пешти вухьа, хеппа дагъамийвалла вухьа, гьамани хуруна хизанкад, Хайбут ала иму дидакки, джон гуара мазасыз кумага ин, еде тошинчи, гашти гаппа акъеджинга, ноца гъо иниг джуваб сашти ман джуваб къо уфтанда дуй къатажди хайбут ала у, ашти хви ариш жардишта. Амма хат къалечу да гьар сурака да Аллагьи баб якъ гипку, гьар сурак ешеб шуй. Зы 11 къаттитхьани Мишлешни хиве, сразу гьаманиджан сенан поступать хьана Дагестанский педагогический институт. Хьолле сенна ма хъатхъу, 85-инчи изил даватбы гьау. Даккидиха зас даватбы гьаасе, гьаммаше дакки-еде шакарорни къаста ед. Мамша гьаммаше эйгье ке, зали чӀакӀни чоджашикӀле, зали хуру йичибишкӀле, къийна къромушкӀле гьаммаше, къийна шу айни ха дакки-еде къевгуни хувин, къийхъа шу аласым, мелугни аккалка. Жуй ихьан гьашил ками айни йизда аккал, ишти аредын разговорбы гивурс гъо тиби ина аха, гъо аркӀунни ха, гьошимишти нишилка гивурс гъо тилка вардеш ихье, гьошимиши жуй эйин, абай абатте сюрг багьурмате, абай абаттека кӀыргякъе, гьошимиши няхӀби хани хизанеке гивурс гъоца, гьомамишти жуй къийгъил каме нимане Аллагьи вас умур обкӀун, гьомамишти аккал амай ихьес, кьаскъи ихьес. Еша бахтин карудун рагьативалла ашти зу уви, рагьатда гьаммаше ман дуьзда ихьес деш. Нима гъу ешемиш ихье, ехи хае. Амма ман дагъамивалла къавжуе, къинигъил ман дагъамивалла вас рагьативалека авайкас. Шукур Аллагьалка, уйни пайис сабур шукур, гъайни ешалка зы гьирхьулна, гъайни адамика, вуч сагъра ихьена гьаммашис йизда хизанни огъа, кьаскъи ихьена, юн здоровье ихьен джус. Гьалакис разирона, инжимишин джига дешин, ушагъашин сураке, адамики сураке, шенду ца шу эйен, всякие ман, мелкие эти, югда водун йич зас как хьунаще, тезерай букур родственника ашки, джурайха жегьилрайхала, акъана сразра зас гьаманчита кӀи зас кӀала дагъамивалла вухьана. Скалда поддержка хьадеш, кумаг хьадеш, сразба ушагъар къабу хылелка, саджгика йикъаснагъа, саджига лазимданагъа, чӀир къокена вахт уха, гьаманчес зас дагъамивалла вухьана, йич нягьанна иес, Аллагьи ми Ибрагьима уна зас адамий хаака къарингъа кумага хайин, няй зы хъас джигека вуч аха аха, вуч хъас джигека за эха, сана-сангъуя гьамагьаб къужуха, бес гьамагьаб вухьим ки ушагъар ишим мо бу мукканам мо, гыргыммы джаб гьамагьаб абу чӀакӀ хъаа, гыргыне дяше, деккяше, Аллагьи джос умур гьивлена, мани вахтал ши магьаб джохеб хъау, къийнийн йигъил Аллагьа син мана ишас обкӀун джои, къийгъилам ушагъараб шака, даккика, едика кӀыргякъу, шас дагъамни вахтал джо шас кумаг гьаас къисмат ан. Ши аманчи умудумна, гьаммамиши шас сабгьата ава. Баба муаллими, Гьафизат муаллими тербие ыккван, хъатхъийн ушагъар чӀакӀы хъаву. Аллагьи джо сагъ багьа, амма няаб вобе, джос авайкенму лазимни йигъын. Къийна мамму едисхъа, деккисхъа сене саилес джони хизанмишка абайлемма, кьылина ейлагъбишис сана сабайле, сана-санкъусхъа гуруш багьайи. Хыдылаше дидейкӀле, адикӀле джон санаатбы ва ацӀалбы гьагва. Шас Баба муаллимни невайи, джуна самани аву мани йигъун. Хъатхъи зы лафзи агмиш ихьа деш эйе, амани хурна хизани зас гьавасадодни хъатхъас, йигъни-йигъин гьаан иш бута айки е дакки-еди, гьашти михьини эйи деши, бала гъу дарс ба имни, ера гьеэ, ин гьеэ, шен гьеэ, йизда гьар гъукӀуна иш, джокӀли джона вацӀа ике, ишнани вахтал иш гьаа, иш къатиппуни вахтал гырг буда гьарна джуни нишек абкӀыни вахтал, зы къидятхъу, зас ыкканад зы йизын дарс базир дау, зас някъей хьендештики, зас къилей хьанадештики. Аман аттамиш ихьа, къийхъани дарсыс гьазир ихьангъа, зас ман киудай эхье, зас гьаман ми гьавасоди. Зана югда хъатхъу Мишлеше, почти это, ну, грамоту получила, на хорошем счету была, хорошо училась. И потом в пединститут поступила, там тоже хорошо училась. Зас распределение, раньше же на 3 года отрабатывать давали. Зизда яхки пхуни, Рутульский район, село Ихрек. Ихрека, да. Рахмат гишта абаттейс ман джодека да, къарада сос тезихака. Мана гьар кьуна-кьуна кекед манчинаке. Къийгъа зы къаблувазна ма архиве аркӀыра ишлемиш ихьа. Манчиле къийгъа да ши абкӀыним шейка. Мурманская область. Сразу ба да ушагъар къабу вухьа, сразу ушагъашни дердин аркӀына садикека. И гъайни къийнийни йигъылкаме зы, уже почти 40 лет в следующем году будет, что зы ишлемиш ехьена садике. Авита ас ыккан ман рахматых абатти иле Алла. Са шофёрна джар деш. Мана огил ихьайн юххабу. Юхха, сукбу, тахылбу гийхар. Ну, устад хер, хамани юхха хараб хьаинга или эгилмиш хьаинга, мана къойталке дуьзи хъаас. Сайир кузница. Огил оклецам балканашис шен налламжа вузар, мусварбу гьаа, араббу гьаа. Амана устадивалла, хеппай устадивалла джо. Да, да, манчес устадивалла мана. Манеган вахт пшулдиге бакам яхпу, аштин аби мамишин иджовна причина, айнахъа юбилейбишис, даватбишис, тяки дил калджахас, кьылийн каникулбу, ушагъар дарсбишик алясис кылба ина адика-дидейка сана вихьес. Абайлем ушагъараб гей гьурмат камбу, къабишохе бу, шен аштин, шен молодёжный кусбу менехтот. Шукур Аллагьалка, мамишле инжимишдан джига дешин. Зас вуккана гьеб, закӀли йизди еде-дакки няхӀби уву, няхӀби вуккан мерогни аккали вухьес. Гьамамиши увин зы передавать гьаин ман йизди ушагъашис. АркӀуди джиге кьаскъа амушу, абли хъавали мигьманивалис, гьаранкъуна джуни ха шемишди хизанын няхӀби гивурс гъуци, гьамагьаб кІыргъахъе. Хэрынгъус кІырынгъукІа уважениека, абай-абаттейка, гварамазыка. ГьамаІхуб зы гьасил ками, амма абкІынни хааче закІле гьала инжимишин джига къаджу деш, гьаштиге шахъад къаджудеан, манбишди абай-абаттейшике, иншаллагь, уву, са манбишди хазабышин джад деш. Ислам, с мамой и с папой я живу в Кизляре. Я часто приезжаю в Махачкалу к своим бабушкам и дедушкам. Занимаюсь я боевым самбо. Я обычно посвящаю свои победы родителям, бабушкам, дедушкам. Стараемся почаще приезжать всегда. Ну, я, конечно, очень люблю своих бабушку и дедушку. Мне всегда бывает очень печально уезжать от них. Я, когда мы приезжаем, то есть домой, я часто по ним тоскую. Мы звоним к ним, разговариваем с ними. Также часто присылаем видео смешные какие-то. Он с Асланчиком, как он, Асланчик тоже очень любит свою бабушку и дедушку. Даже мы когда бываем дома, он говорит: «Хочу к дедуле, поезд, чух-чух». Ну, вообще родной язык знать очень важно. Это твоя история, это, ну, то есть память о твоих предках, о поколениях. И это вообще очень важно. Я очень благодарна своим родителям. Они в нас вложили много сил, дали самое главное воспитание, образование, за что по сей день мы им благодарны и очень рады этому. У нас есть на сегодняшний день, это благодаря им, так как они дали все, что у них было, вложили все, что... Да, спасибо большое Всевышнему за то, что у нас такие родители. И, конечно же, родителям большое спасибо за то, что они у нас такие. Мы их очень любим, ценим и уважаем. Хотели бы дальше тоже всегда их радовать, да, радовать своими поступками, достижениями. В первую очередь, конечно, хочется выразить слова благодарности. Альхамдулилля Всевышнему, спасибо Всевышнему за таких родителей. Вы знаете, я всегда детям говорю, вот на кого бы вы хотели быть похожими, да? Ну, у каждого есть какие-то, как сказать, люди, которым они хотят подражать, примеры. Сейчас у молодежи, конечно, всякие различные, вернее, вкусы. Я всегда им говорю, что вот для меня примером для подражания являются мои родители. Я хочу, чтобы так же, чтобы и мои внуки, наши дети, племянники, также и наши родители, чтобы для них были всегда примером подражания. Я всегда им благодарна за это. Спасибо. Ну, джон есть югна семья, очень хорошая югна семья, очень добрые люди, абай, абаттей, брат, сестра, чодж, йичи, хьунаще йизда Луиза. Очень югун инсанар вобунбы, что сказать. Большое спасибо, сагъул им, что вырастили таких детей. Джон есть. Здоровья всем им, всем родственникам, близким. И ихни, джоне суралимишис, йишди суралимишис тоже. Вообще букурне цахурне миллетис джад, вообще букурда. Не только там йишди муслагъбишис, там мишлешбишис, всем гыргымишис. Я хочу, чтобы было обоюдно и на них похожую сторону, и на нашу сторону. У меня, этот, к сожалению, отца нет. Аллах рахмат, да. А вот мама и родители тоже, мы очень всех любим. Очень трудолюбивый папа был, и мама очень такая трудолюбивая. Да. И все знают только все с хорошей стороны. Соответственно, я уверен, что мои дети тоже будут похожи на меня, так же, как и я на своих родителей. Люблю всех. Еще что ты хочешь сказать? Бабушке, дедушке что хочешь сказать? Что ты любишь с баба-дедеем делать? В бассейне купаться. Что ты любишь? В бассейне купаться. А еще что вы делаете с дедушкой? Что, кого вы ловите? Жучков, да? Пауков. Пауков вы изучаете? Он с ним, да? Изучает. Он молодец, он очень познавательный парень. У дедушки там такая библиотека есть интересная, так что кто хочет читать. Баракалла. Спасибо. И ему? Исмаил. Меня зовут Исмаил, мне 11 лет. Я из Ростова. Мы к дедушке приезжаем почти каждое лето. Мой дедушка, мой папа для меня почти всегда были образцом. Мы с дедушкой всегда веселимся на даче у нас, в квартире. Я хочу эту песню посвятить дедушке. И бабушке. И бабушке. И всей семье. И своему отцу. Вот сейчас live можешь. Делай вопреки, делай от руки. Мир переверни, небо опрокинь. В каждом наброске, в каждом черновике учитель продолжается в своем ученике. Всю мою жизнь я иду ко дну. Всю мою жизнь я искал любовь, чтобы любить одну. Они сказали, нас поздно спасать и поздно лечить. Плевать, ведь наши дети будут лучше, чем мы. Лучше, чем мы. Лучше, чем мы. Когда меня не станет, я буду петь голосами моих детей и голосами их детей. Нас просто меняют местами. Таков закон сансары. Круговорот людей. Ой, мама, когда меня не станет, я буду петь голосами моих детей и голосами их детей. Нас просто меняют местами, ме- местами. Таков закон сансары. Круговорот людей. Ой, мама. Все? Песню такую чуть. Песню такую чуть.